Oh boy! Oh my gosh! Woohoo! Wow! Oh no! What the hell? What? Hey, what happened? Oh no! What the hell? Huh? What is that? Oh no! What is that? Oh my gosh! Huh? Oh my gosh! Huh? Hey! Come on! Okay, let's go. Huh? What the hell? No! Ow! Ah! Yeah! Hey! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Come on! A few moments later. Wow! Wow! Aha! Come on! Wow! Okay, okay. Yay! Ah! Woohoo! Yahoo! Oh no! Hey, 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 hey! What? Hey! Okay, okay. Oh my gosh! moments later. Wow! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go. Hooray! Ooh! Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Woohoo! Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Oh no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here! Oh no! Go, go, go! Hooray! Hey, you! Yoo-hoo! Wow! Come on! Yippee! Oh no! What's the... Hello? Yeah. Uh-oh. Oh. Hey. Sorry. Hooray! Hey, you! Oh my gosh! What? No way! Aha! Let's go! Oh boy! Yay! Yes, yes! Woo! Holy moly! Hooray! Oh boy! Come on! Hooray! Hooray! Hey! Aha! A few moments later. Yay! Okay, let's go. Come on! Oh boy! Oh my gosh! Let's go! Hey! Yay! Woohoo! Wow! Oh boy! Aha! Aha! Yahoo! Hooray! Hooray! Okay. Oh no! Uh-oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Okay. Huh? What? A few moments later. Hooray! Hooray! Yeah, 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 yeah. Let's go! Yeah! Uh-oh! Yay! What happened? No, no, no! No! Come on! Go, go, go! Hey, you! Wow! Yay! Hooray! Come on! What happened? No, no, no! Uh-oh. Come on! What? Come on! Hey, you! Come on! Come on! Aha! Huh? What the hell? What? Oh my gosh! Oh no! Bye-bye! No, no, no! Oh my gosh! Aha! Hooray! Oh boy! Come on! Hooray! Let's go! Go, go, go! Okay, let's go! Woohoo! Oh no! What? No! What the hell? Come on! Let's go! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! What? No way! Oh no! Come on! Yoo-hoo! Go, go, go! What? What the hell? What the hell? Yay! Woo! Ooh, what's this? What? Hey, what happened? Oh, fuck! Oh, man! No, no, no! No, no. Help! Help! Huh? What? Hooray! Come on! Hello? Go, go, go! Oh no! Help! Help! What's this? Aha! Yay! Come on! Here we go! Yoo-hoo! Hooray! Hooray! Yippee! Yoo-hoo! Go, go, go! Thank you. Come on! What? Oh no! Ouch! Ouch! Oh? Oh. Oh no! Aha! Come on! Oh! Hey! Oh no! Ouch! Let's go! Hey! Hey, you! God! Oh no! Help! Help! Hello? No, no, no! Run. Help! Help! Oh no! Oh my God! Nope. Hooray! Yeah! Hooray! Come on! Uh-oh! No, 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 no! Stop the presses! No! Oh my God! Holy moly! Oh no! Yay! Let's go! Hey! Go, go, go! Oh my God! Wow! Let's go! What's the... No, no. Stop the presses! Huh? Oh no! Help! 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 Okay. Let's go! Hooray! Aha! Come on! Hooray! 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 Oh my gosh! Oh boy! Let's go! Aha! Woohoo! Come on! Oh! Yeehaw! Holy moly! Ooh! Oh boy! Let's go! Come on! Wow! Aha! Yay! Oh, man! Let's go! Come on! Oh my gosh! Aha! Yay! Oh, man! Oh, no! Let's go! Huh? What the hell? What? Oh my gosh! Oh, no! Oh no! Oh my gosh! Go, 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 go! Run! Come on! Oh my gosh! Oh? Aha! Let's go! What? Hey, you! Let's go! Yoo-hoo! Hey, you! Yoo-hoo! Come on! Go, go, go! Let's go! What happened? Aha! Let's go! Hooray! Oh, no! No, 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 no! Uh-oh! Hey, what happened? Yeah! 1 minute later. Hooray! Thank you. Bye! Yay! Hey, you! What? Okay. 1 minute later. Yoo-hoo! Go, go, go! Yeah! Let's go! Oh, no! Nope. Help! Oh, no! Oh no! Hey! Oh my gosh! Oh boy! Let's go! Hey! What? Oh no! Hey! Holy moly! Whoa! Let's go! Hoo-yah! Holy moly! What? Oh my gosh! Hey! What happened? Oh my gosh! What? Let's go! Yeah! Yeah! Come on! Let's go! Oh! Ooh, what's this? What the hell? Yeah! Yeah! Aha! Come on! Hey, you! Let's go! Oh my gosh! Ooh! Come on! Oh my gosh! Oh no! Oh no! Let's go! Let's go! Oh no! Come on! Uh-oh. Uh-oh. Aha! Over 1 month later. Come on! Aha! Thank you very much. Okay. Oh, pretty please! Ooh, what's this? Hold your fire! Wow! Wow! Okay, let's go! Ooh, what's this? Ooh. Aha! Okay, okay. Hey, what happened? What? Huh? No, no, no! No, please! Hey, you! Hey! Oh, no! Oh, man! What? Ooh, what's this? Oh no! Hey, you! Hey! Uh-oh! Oh, no! Help me! Somebody help me! Aha! Ouch! Hiya! Oh! Oh my gosh! Wow! Woohoo! What? Ooh, what's this? Oh, no! No! What the hell? Huh? What? Oh my gosh! Hey! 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 Oh no! Come on! Oh boy! Come on! Yoo-hoo! Come on! Oh, man. Oh! What? What the hell? What? Oh my gosh! Oh no! Hey! Let's go! Oh no! Aha! Oh, okay. Come on! Okay, okay, okay. What's this? Oh no! Oh, man! Hooray! Okay, let's go. Oh. Yay! Yahoo! Oh! Aha! Come on! Oh my gosh! Wow! Woohoo! Hooray! Hey! Oh! Let's go! Hey, you! Hey! Hooray! Oh, come on! Oh, boy! Whoa! Come on! Let's go! A few moments later. Aha! Come on! Let's go! Come on! What the hell? What? No way! What? Hey! Oh my gosh! Ooh! Holy moly! Aha! Hooray! Oh! Hey! Hey! Woohoo! Thank you! Yay! Aha! Hoo-yah! Oh! Hey! Huh? Oh no! Oh my gosh! What? What the hell? Ooh, what's this? Yahoo! Wow! Woohoo! Oh my gosh! What is that? What? Aha! Woohoo! Yahoo! Hey! Oh! Oh my gosh! Woohoo! Come on! Hey! Oh! Oh my gosh! Let's go! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Oh my gosh! What? No way! Hey! Oh my gosh! What the hell? Oh no! Ow! Oh! Wow! Oh boy!